Jisa, jichhaxa municipio Laja markaxa wali ñanqhachataw jikxatasiraki contaminación q'añuchawimpi. Uksa tuqitxa markachirinakakhama llakt'atawa yanapt'äwi mayt'apxaraki aka jan walt'äwi askichasiñapataki. Aka Pallina jawiranxa nayra maranakaxa utjanwa challwanaka, jichhasti akhama ch'uxña q'añu phiru q'aphi umakiw aywiski, jan walt'ayasa Laja municipio comunidades markanakaru, ukhamaraki Titicaca qutaru. ¿Kawkitsa q'añu umanakaxa mantani? Aka jiskt'äwiruxa concejal Gonzalo Mamani sawayiwa, Alto Pata markawa q'añu umanakampi q'añuchi aka Pallina jawira. Alto Patatsti wali q'añu umakirikiwa antut'anwayxapxi, ¿no?, aka municipio Lajaru. Y mä planta de este tratamiento utjiwa Puchukollo ukhana, entonces uka plantas janikirikiwa sumpacha, kamsañäxisa, legalmente mä planta de tratamiento moderno ukhamäkiti, ¿no? Entonces ukan wali q'aphiw ukhan utji, a veces mä q'añu umanakas uka aguas servidas ukax jutwayxiwa por Pallina Laja, Suykataka Baja, ukham jawiranakwa jutwayxi, wakanakas janiw umañsa sumpa puydwayxit, ukawa wali ch'illaki. Pallina jawira jak'an comunidades markachirinakaxa sinti llakt'atäpxiwa, kunatix ñanqhachataw jikxatasipxi, ist'añäni jilata Francisco Mamani Flores, secretario general comunidad Kentavi tuqita. Utjasiñjamäkit arumanakaxa, uka oloraxa wali fuerte. Alwanakaxa igual fuerte. Mediodiakiw mä juk'ita kalmt'ix mirint'asiñ urasakiw. Alwanakaxa wali fuerte oloraw. Nanakax uk mayipta. Por lo menos capsulaspanay uka medio ambientetak. Uka umanakax, q'añu umanak jut. Aksatxa nanakax apayaptxa suma q'uma um. Khaysat kutt'ayanipxitaxa agua todo basura. Laja markaxa mayt'iwa gobierno tuqiru, ukhamaraki gobierno municipal Alto Pata markaru, jank'aki askichapxañapa aka contaminación jan walt'äwi, jani ukhamaki qhiparpati convenios amtäwinaka. Por lo menos en un tratamiento. Khaysa markanakan kunjamapachas tratamiento, igualito lurapxañapa un tratamiento encapsulado a ese agua que, para que no nos contamine. Nanaka uk munayapxista. Chiwasita tawint'itaskarakiw alcaldesarusa mä pita, a ver, nanaka munapxista mä resarcimiento de daños, ¿no? O kunjamasa uka umanakax daño lurasipkitu, entonces ukasa, a veces linas jan suma puni utjaraksita, ukat ukanakas churux lup'itaskarakiwa.